Kalitâ è défô. Trèjéma partia. Y a byin mwin d'ingrâ k'on krê, pask'i a byin mwin de lardo k'on pinse. Pe trovâ lé zhin afâblo, i fô l'étre sin mémo. S'ke nou konsole, y è ke nyon è parfê. Nyon pu se shanzhî, mé shakon pu se bodifié. On n'è pâ responsâblo de la téta k'on a, mé de s'la k'on fâ.